بسم الله الرحمن الرحيم. Mu lina lya Allah jwa ukoto wejinji jwa chanasa channope. قل أعوذ برب الناس. Jilani, ngulijuya ni kutilila mwa Allah, Mbuje jwa ŵandu. ملك الناس. Mwenye jwa ŵandu. إله الناس. Nlungu jwa ŵandu. من شر الوسواس الخناس. Kutyochela ku yakusakala ya Satana nkusongona pakunyenjelela ntima yakusakala, jwakuujilila ni kulisisa naga nsyene ntima wo juli junkolasile Allah. الذي يوسوس في صدور الناس. Ajula jwakusasongonaga mmitima mwa ŵandu. من الجنة والناس. Jwakuumila mmajini ni mwa ŵandu.